Live! We shall not yield! Give them hell! Oh, run on! Kingdom! Bleed. None of them alive! Dogs. Let's get after those! Crush them! Shall not pass! Forward unto victory! I am death incarnate! There's no escape for you, swine! Shall Hooray! Bring it! For the kingdom! Need some help here. Forward to victory! Let's get after them! Let's get stuck in there! Assistance required. Prophecy. Is Kanji Woko. Kalo. Komalia. Yo. Is Hikawaso. Asta. Os. To Nasia. Asi. Okosh. Aga. Os. Ikasawa. Katsafi. Os. Sai. Nanengi. Yama. Kapazis. Kanji Mokova. Basi. Bas. To Nasha. Basi. Ikasovai. Lacha. Lacha. Laha. Kanji Mokova. Komalia. You'll be dead. I will send them to hell. Go! We will never retreat! After them, lads! Let's give them hell! Forward! To victory! We will never retreat! Give it to them, lads! By the Forward unto victory! After them, lads! Give them hell! Traitor! Shut up! Assistance required. Kill him! Let's get stuck in there! Rally the troops. By the eye! Dogs. Shut up! Shut up! Mighty king! The ancestors! Shall be victorious! You ignorant.